یعنی چی خلاص شو؟ اینا دیگه کی خلاص میشه؟ چه چی می؟ آخه ما کار دارم، گفتم بریم که یک کمی پیاز هم میستوندیم یکی دیگه. خب. بریم یک کمی جوز به همی بچه خو بستونیم که 24 ساعت گریه می‌کنه، میگه پیار مه هیچی به ما نمیستونه ببرم بفروشم. این بچه همسایه هر چیزی می‌بره میفروشه. او زن، بچه تو مرد کار کردن هسته؟ نه، خب مردی گپ نزن، بچه ما چکار شده نام خدا؟ میگم مرد کار کردن هسته؟ او دیگه از کجا میام بچه همسایه میمونه؟ ولی تو میگی برو جوز بستون. شما بستونیم، اگه نه تو خرچ ماستیم بگیم. او زن، من میرم 10 خروار جوز میستونم میارم، اگه تو فایده اینار دیدی اسم مر بگردون. من میفهمم بچه تو کارگر نیه. شما دائمی همین گپ شما که بچه من تر زدیم، بچه من چکار شده؟ بچه تو دیوانیه. سیکو. تو برو صدا کو که بیایه. شما این واجه که تعریف کنیم که بچه تو دیوانیه. تو برو صدا کو که بیایه. ایشته کارگر که میگیم کار می‌کنه، من خو از این کار ندیدم که کار کنه. گیلا، گیلا! بیا ننه تو بیا. این که من شما رو تعریف کنیم میگیم دیوانی، همه دل از او کم می‌کنه، این کار خوبیت نداره. لا اله الا الله محمد رسول الله. سیکو نام خدا شاخ سر، یعنی تو بچه که طالب هم دنیا همجوری از هست، سیکو نی، کار کنی، زحمت کش. میگم بابا جو، حالا کار می‌کنی؟ ها؟ حالا غیق نکش، گپ زی. شما بستونیم، اگه کار نکرد درس ما. او زن، انه من میرم، دیگه چی سیدم می؟ پیاز هم خودی خو بستونیم. وانه پیاز هم میرم بستونم، جوز هم بستونم. گفتم اگه تو فایده نو به کیسه خو کردی اسم مر بگردون. کچر خو می‌خورم هم دیگه، من لح شکم خو نمی‌فهمه. خو مگرم بخورم، اگه بگیم نخوری که نمیشه. شکم بی‌طاقتی میاره. آها، جوزار بستون که بخوری دیگه. اول که نه، حداقل از 100 تا 90 تا می‌خورم. میگم 100 تا 90 تا که بخوری چی میمونه؟ تو گوش کش. میگه 100 تا 90 تا رو می‌خورم. دل که به اون مسیاد، اگه 100 من 90 من مزد بار میدیش. سی کن من. او زمان قدیم بوده بابا. تو از شوخی میگه، به خاطر که میگه شما نمیستونی، شما بریم بستونی می‌بینی می‌فروشه خوب است که نه. گیلا. گیلا، تعریف می‌کنم. انه من میرم جوز میستونم. تو اگه یک دونه بخوردی، اونار نفروختی، اگه من اونار به تا سر تو میده میده خود مادر تو نکردم، انه تا سر تو مادر تو. بفهمیدی که یا نفهمیدی؟ بگیر اگه این خاکا کم اگه قلبش کنم من میرم بازار. شما میره. پس کی میره؟ شما سر شما به جوز چی وا میشه؟ سر تو وا میشه. سر تو وا میشه با. اگه کیسه مر نزنن ها. گپ مفت نزن. بگیرم میره این خوکا کم اگه قلبش چی شو. و خو حالا واسکت مه. بله، شما مثل که بابا شیکوریم کوکی واسکت شما. همون نمی که بده که واسکت خو. بله. اینه. گم شد واسکت مه. هانی اینجا گذاشتیم دیگه، خو شما تا خورسه. وانا والله على فهم. سلام علیکم ماما نورو. علیکم. مونده نباشین. یا بخیر. جان شما. خوب. با چی خریدی ماما نورو؟ کمک پیاز استوندم. دیگه چی اینو؟ اینو جوز چه استونو؟ جوز بابا، چی خوب؟ که بفروشه. من خیال کردم بستونی که بخوره. نه بابا، که میفروشه اینو. خوب کاری، از این که تا شوم به تمام کوچه ها بگرده و بشینه و دیگه جنجال داشته باشه. همین ساعتی هم تیر میشه. چی کار کنه اینو؟ نه، واقعیت گیلک بچه خوبی، بفهمیدم که برای اینو بده میفروشه واقعا. خدا. سی کنیم که چی کار میشه. خو خوب کاری هست، بیکاری که کو بیتره دیگه. خود ما و شما می‌فهمیم یک روز که بیکار باشیم 100 رقم دردسر با ما و شما تیار میشه. راست. اینا رو چند استوندیم؟ اینا چند استوندیم؟ کیلو 150 روپیه. گرون. کیلو 150 روپیه؟ من 600 می‌دم. خب خوبه دیگه. یعنی ما این دونه چند بفروشه اینا رو؟ ها، 2 روپیه کمتر بکنه، بسیار دیگه. خوب، ساعت تیر باشه. آره، خدا حافظ. خوبه، خوبه، خدا حافظ. 2 روپیه، 2 روپیه، 2 روپیه، 2 روپیه شد. دانه به 2 روپیه برادر، 2 روپیه. جوز کاغذی، جوز وطنی، جوز سرا بی‌بی مه، باغ بی‌بی مه، باغ ملا سیاه پایی. 2 روپیه، 2 روپیه جوزا را. ماما چی داری؟ جوز. فروشیه؟ نه، بیاوردم که اینجگا به سر قبر تو بچینم. دونی چندیه ماما؟ 2 روپیه، 2 روپیه برادر. ماما کجا هستی؟ ما جاده سرا خود دل جوز. جاده سرا شما ماما کجایه؟ بله؟ جاده سرا شما. چی از پردن بخور. خود کله گندی خو خود خو. ندنی جوزم تخمت نکردی، تو خود بندختی به کله من. زد کله من نصف شد. مار بگیره تو رو ماما، خود این جوزا پخته نیست یاد. همه اینا که جان خرابه. والا چی نیه خرابه، رنگ اینا مثل نوکر تو رو. جوز 2 روپیه، 2 روپیه برادر، پنج تا 5 روپیه، دونی 2 روپیه. پنج تا بخریده دیگه، انگار که تو. ماما این چه با خوره؟ کو ماما، یکی دیگه. ماما اینا خیراتی؟ اینا چیه ماما؟ پوچه؟ اینا که همه خرابه، برار مه. پوچه ماما، همه پوچه، خراب. صاف ماما بچه. ما برا، چند تا خوردی تا حالا؟ هیچی ماما، خیلی بخوردم. هیچی، انه از اینجگه هیچی. انه برا جو، انه. ما برا، 2 روپیه. دستلاف بده برا که دستلاف نشد هنیزه. بابا من خیلی بخوردم. نخوردی هنیزه؟ نه. وستی، من از اینجگه شروع کنم. چند تا خوردی برا؟ هیچی. 2 روپیه، جوزا باغ بی‌بی مه، برادر، 2 روپیه. به رنگ نرم بی‌بی مه، رنگ سیاه منتها جوونی داره. چند تا خوردی برا؟ هیچی لالا. درسته. همه پوچه. درسته دیگه. الان که مغزدارا پیدا شد با بگو بخوردم. ما، بخور برا. چربی میگیری، بخور. وجود تو به چربی نیاز داره. 2 روپیه، 2 روپیه. بیا دختر، بیا. بله، چند دمه ماما؟ 200. 200 نه تا میشه. خب پولا خو بده. این دختر همسایه ما پول نداره. ما، ماما، بخور بدا. ما، سنگ، بشکی. هر کدوم مغز داشت با بگو که ما حساب کنم پولای. خوبه؟ ای خوبیه. پوچه؟ خیره، پوچه، یک دیگه بشکی. ماما اسم پیار تو چیه ماما؟ زغی و زاغمه، درد و بلا لالومه. انه ماما جی پوچ نیه. چند تا خوردی برا؟ هیچی لالا، خیلی حساب کردم. هیچی شده؟ ما، ماما جان. انه. بخور ماما. با پول برا بستو، خوبه؟ انه ماما جان، خوبه دیگه انه. همرنگ پیرن تو میته زرد. ماما جو، بخور ماما. دستلاف نداری پول؟ برا خور سیر کن، با برو پولا خور بستو بیا. خوبه؟ کی؟ بابا داری؟ پیار داری؟ خب برو پیار خو بستو. پیار تو پول نداره. خب وقتی من مسخره تونم اینجا بیامدی بشیشتی بیخودی. برو ماما جو، برو. پول ندارم. به خیر خوشی، اینا پول ندارن به تو چشه. بچه نادونی بیامده اینجا مر گپ میده. برا شما چند تا خوردی؟ هیچ لالا، که تو خود مغز سر تو خرابه. نه، یا که تو سر میگیره بابا. بیا، بیا. جوزا تو به کاره، جوزا تو؟ بخیر، هم تو چی؟ تو بیا، همه جوزا تو میبرن، قراره به سرا خمیم. برار جو، بچه ماما جو، نرو برار، نرو برار جو. چی کاره؟ نرو برار جو. کجا نرو؟ سگ خریجی. چی؟ سگ خریجی. کو که؟ ها؟ کو که؟ همی سگا که خوردی چی چی لکی نیه؟ خو. ماما جان، من هم یک بار که من شیشته بدم، دیدم آدم سر مرتکه میده میده. کجا هستی برار جو؟ چی؟ کجا هستی تو؟ من فروشی دارم برار، جوز فروشی. چی داری؟ به تا مجمع جوز فروشی. هم مجمع جوز فروشی؟ دونه 2 روپیه، پنج تا به 5 روپیه. تو کارو که دست تو خیلیه. کی؟ ها، اون دارم سلامیه؟ ها. لا همی درختا، سگ که به کلمه شده، از سرا بپرید. بیا من برای ماما جان. بچه آف کنه چه کار، تو رو کنه میخوره دیگه، یک سگیه. نه، او گوسپندیه. نه، نه. برار جان، یک زده هم یک. نه، معلوم میشه کمی تخته کمی هم هست. نه برار، 40 تا کمه. برار جان، یک لطفی بکن، بیا بریم در سر همی جوزه، همی جوزه من از همی جیگا بردار، بیا برار. تو مجمع جوزه خو پرتره ده به خاطر سگه. برار، سگ و سگ گندی بیدک، سگ قافلگی، سگ خریجی. خوب گوش کرد، اما بیام تو میخورد. ها. تو همی جوانی از پیش همون سگ بجی. به غصه جوانی من نشو. بگیر همی دست من برار. بیا بریم برار. همی دست من بگیر برار. بیا، مرگ تو. نه چی برار؟ بیا پیش من. حالا برو، زمین باشی از من، حالا برو. همین نره، پیش نره، برو. توی کدو سرا، این دستی تو؟ بله. این کدو سرا تو که تیری. وای، ببین اینا چی سر جوزه. برو، زمین جا. همی سرایه. همین سرایه. دارم، بس کو برار جو. اوه تو نشه، سگ به کجای؟ کو، جمع کو جوزایه، کو جوزا. نه. همین برار جو، جمع کو، بگیر خودم جمع کو. تو دیگه استادم یاق نمیده که تو جوانی از سگ میگی. جمع کو برار من، خیر بینی. جمع کو برار. خیر بینی، جمع کو. جمع میکنی برار؟ ها برار، ها برار، نه برار، اونا. اینا جمع کو بابا، اینا. ها برار. حیف از اینا نکرده. نه. جوز دارم، دانه به 2 روپیه برار، دانه به 2 روپیه. یه کو بغل جمع کو برو. اینا از کجا بیاره؟ از خونه؟ اینا نه، نه بابا، من خریده، پول دادم. همه لغت شده تو اینا. ها برار. خیر بینی برار ما که کمک میکنی خود من. خیر بشی. من رفتم برار جو، نمیسر. اما بس برار، یک دقیقه برار جو. بس یک سر بینی نشد. نه، جمع کو، کار دارم. کار داری؟ نه، نه. خیر بینی برار ما که کمک کردی. جمع نمیای پشت کو جمع کو. خیر بینه همی مسلمان بیچاره. جوز وطنی، کاغذی، یک باغ بی‌بی مه. جوز وطنی، جوز خونگی، جوز کاغذی برادر، دانه به 2 روپیه. بیا که باغ بی‌بی منه. میراثیه، جوزا خوبیه. فروشیه برادر، فروشیه جوز وطنی. اینا باغ بی‌بی منه برادر، جوزا خوبیه، بیا بخر، به چی شک، بخر. تا حال دستلاف نشده. بیا برادر، بیا که حالا خلاص شه، به ارمون دل میری ازی دنیا. وخی. جمع کو برو بدر. چیه؟ حرکت ده. تو چرا تو من خود جوزا بوی داده، خو بیامدی هر روز بچه ما بخیر داد میکنی. به سر ما بخیر به دم چاشت لقلقه بخیر نمیزنی. سر تو بوی میده که 3 ماه میشه دوغ ندیده که بشوری. وخی، تپین تو فقط کف کلویش میمونه. وخی. وخی جمع کو. وخی. حرکت ده. چه کاره؟ تو سی بکو، اینا جوزه. چره؟ جوزه می مدله. کوخ زده اونا. کله تو فقط میگی خربزه پولیه. یاره. بابا، ما یاد میدی. صحیحه. تو مال اگه بزی میبودی، 1 ماه کله تو به دم قصابی میموند. کله تو که به بوی میامد، کسی پیش نمیامد. وقتی نشوه. وخی، وخی جمع کو برو بنداله، وخی حرکت ده. هی. چیه؟ کجایی تو، به کجا؟ تو نخر برو، بزنم چی خو. همی تا کوچه سرا ما نه نمایی که قیافه کوچی داره. سرا شما به کجای کوچه گنبسته؟ همی سرا ما نیه؟ هسته، خب باشه. وخی که بچه‌ها هر روز میگه جوز، جوز، جوز. اینا همه جوزای بله. اینا اسم اینا جوزه، خود اینا نیه. کجا اسم اینا جوزه؟ وخی کاکو حرکت ده، وخی. نخر برو، بزنم، چه خو تو سختی. حرکت ده. حرکت ده، حرکت ده. اما دختر همسایه ما تور بدید تعجب که، که هر روز اینجا چی مایه. وخی حرکت ده. حرکت ده. بلانه خونه میبرن. من میگم برو، این میگه اینا به تکلیف خوبه. به زبون خوش میفهمی؟ بله ها. اینا میگم به تکلیف، آدمی که تکلیف داشته باشه بخوره پنج تا از اینا، اعصاب به سر جا میایه. یعنی به نظر تو، تو از حساب تکلیف پاکی؟ من نه. از ناخون پا تا فرق سر مثل همی موترا دیزل تمام همه تکلیفی. بله ها. بفهمیدی؟ تو یله خود بینه. دو نمونه پوچی هم داره دیگه. از 100 تا 90 تا شاید پوچ باشه. سی بکو اینا، سی بکو ها. اینا همه شده، سی بکو. اینا گاد لیلامیه که تو تکیدی به اینجا. حرکت ده، از 100 تا 90 تا پوچ داره، وخی. تا که پیست نمورا. رنگ شرنگ نکو که بچه من ناجوره، تو رو میتا میزنم که هیچ دکتر قبول نکنه. الا به کلینیکیم. وخی برو کلینیکی، برو. 10 تا کلینیک مگه تو ره تداوی کنه. اونا بنده برو تا سر من. وخی، دگه نه تور ببینم نه امروز بعد. حرکت ده. حرکت ده برو، حرکت ده. خب نمیخرم چره؟ خب به قبرستون مردا که نمیخرم. تو بابو منی که نمیخرم؟ برو بدر، دگه به زی کوچه نیای، تیز. سی کو کلین بیارم. جوز وطنیه. اوته دگه روانیه، اوته. برو تو مد نخ.